Welkom no daut evangelische Broot. Wie sent en daut tweede Kapitel von Reema. Hee woat eenen jiedren tolen, doano aus siene Woakjen sent. Hee sajcht: "To dee, dee eenrajchtich met Jeduld un Goodet doonen." Eenrajchtich met Jeduld un Goodet doonen, daut meent eene Persoon waut daut Rajchte deit, dee deit daut Goode. Un es eenrajchtich jeduldich doaraun, un haft eene bestendje Vegangenheit aus eene goode Persoon met goode Woakjen. Sieekjen no de Harlichkjeit un Ea un Onstroflichkjeit. Väl Menschen en de Welt sent relijees un proowen daut Rajchte to doonen un sieekjen no de Harlichkjeit un Ea un Onstroflichkjeit, un daut es een goodet Dinkj. Hee sajcht: "Komma, eewjet Läwen." En aundre Wieed, wan du eenrajchtich met Jeduld un Goodet doonen de Harlichkjeit un Ea un no de Onstroflichkjeit sieekjst, met een opprechtet Hoat, Komma, du kjrichst daut eewjet Läwen. Un jiedra jleeft daut. Wan du wurscht opp de Gauss gonen un irjent eenen froagen: "Woo kjemt eena nom Himmel?" Dee sajen: "Du motst fein sennen." Een jiedra eena jleeft daut. Paulus, en sien Jestried om ons to äwazeijen daut wie aule Sinda sent, hee stemt aun met de Erkjläarunk daut wan du Goodet deist, dan woascht du daut eewje Läwen haben, un jiedra weet daut. Un wan du Menschen froagen deist: "Waut motst du doonen om jerat to sennen?" Ekj mott opphieren met sindjen. Un wan ekj opphia met sindjen un doo daut waut doa rajcht es, un ekj hool de Jeboten, dan woa ekj nom Himmel gonen. Daut es waut Menschen en äa Hoat feelen doonen. Wuarom? Wan doa es eene Woarheit en daut. Waut deit ons von Gott scheiden? Daut es onse Sind. Aulsoo, woo doo wie met daut haundlen? Wie doonen wajch met de Sind, soo daut doa nuscht nich tweschen ons un Gott stonen deit, un daut es eenem gaunz dietlich. Doa sent väl Menschen von opp de Gauss waut to mie jesajcht haben: "Daut fält bloos daut ekj opphia met sindjen." Un weetst waut ekj to die saj? Daut sajchst du gaunz rajcht. Soo aus du nom Himmel kaust komen, es daut du nich sindjen deist, un daut du een gooda Mensch best. Un ekj froag: "Best du een gooda Mensch?" "Ekj proow to sennen." "Hast du jemols jeloagen?" "Jo, ekj hab." "Waut moakt daut von die?" "Ekj denkj, daut moakt mie to een Läajna." Un ekj saj: "Jo. Hast du jemols opp eene Fru met Lost jekjikjt?" "Jo, ekj hab." "Waut moakt daut von die?" Un soo go ekj derch vea bat fief Sinden, soo aus daut: Merda, Hauss en dien Hoat. Un dan froag ekj: "No dien Wajch no, to de Radunk, Goodet doonen, sieekjen no de Onstroflichkjeit, eewjet Läwen met Jeduld, hast du doa no jeläft, dän Wajch no, to de Radunk? Hast du doa no jeeeft, daut et die nom Himmel woat brinjen?" Un dan sajen dee: "Ekj denkj nich, daut ekj hab." Un dan saj ekj: "Wiels see haben aule jesindicht un komen kort aun de Harlichkjeit Gottes." Ekj doo väl Schreften utloten un go jlikj no dän Punkt. Un daut haft sea fein jeschauft, soo aus daut met Menschen schaufen. Aulsoo, wuarom deit Paulus ons soone tierische Radunk aunbeeden? Hee haft jrods eene lange List von Sinden aunjejäft un hee weet, daut de Menschen äare Enstalunk woat soo sennen: "Jo, aul dee Sinden, dee hoolen mie auf von Gott. Mie woat jerajcht woaren, ekj mott opphieren met dee doonen." Ekj weet daut, woo Menschen sent. Un soo moakt hee dise Erkjläarunk: "To dee, dee eenrajchtich met Jeduld un Goodet doonen sieekjen no de Harlichkjeit un Ea un Onstroflichkjeit, eewjet Läwen. Oba em Jäajensauz fa dee, waut striederisch sent un de Woarheit onjehuarsom un jehorchen de Onjerajchtichkjeit, Wut un Rach. Triebsal un Angst opp jieda Menschenseel, dee doa Beeset deit, ieeschtens to de Juden un uk to de Heiden. Oba Harlichkjeit un Ea un Fräd to eenem jiedren, dee Goodet wirkjt, ieeschtens to de Juden un uk to de Heiden. Wiels doa es kjeen Aunseenen von de Persoonen bie Gott." Nu, daut es eene aundre Radunk, waut nuscht nich met Jesus Christus to doonen haft. Daut schauft soo fa de Hindu, Buddhist, de Onjleewje, irjenteena en de Welt, wan du met Jeduld sieekjen deist fa de Harlichkjeit un Ea un Onstoaflichkjeit, wan du blifst en daut Goodet doonen un du bestendich doabie bliewen deist, dan woascht du daut eewje Läwen kjrieen. Oba wan nich, wan du sindjen deist, dan to die woat een Rach opp jieda Menschenseel, dee doa Beeset deit, ieeschtens to de Juden un uk to de Heiden. Wuarom ieeschtens to de Juden? Wäajen dee hauden eene jratre Jeläajenheit. Un hee es de ieeschta en de Lien fa de Beloonunk. Un hee es de ieeschta en de Lien to de Rechtunk. Wäajen hee wia noda no de Jeläajenheit aus irjent sest wäa wia. Aulsoo, om daut toop to saumlen, wan du no Gott komen west, proow daut, die soo goot aus mäajlich, un met de Tiet woascht du waut von die selfst enwoaren, daut du gaunz secha een Sinda best, een veloarna Sinda, een Sinda one Hopninj, een Sinda, dee kjeene Krauft haft, om sikj selfst opptohäwen. Un du woascht trigjkomen un sajen: "Ekj proowd, un daut schauft bloos nich. Nu weet ekj, daut miene Tookunft es to de Wut un Rach." Wan du bat doa kjemst, dan woa ekj sajen: "Ekj hab eene goode Norecht. Soo aus dien Dokta, ekj hab eene goode Norecht. Aules, waut du proowst to doonen, om dän Kjräft to vedriewen, haft nich jeschauft. Oba ekj kaun daut wajchmoaken met eene Pell, met eene Pell. Dan woat daut wajch sennen." Daut es daut Evangelium. Daut Evangelium von Jesus Christus, daut woat diene Sinden wajchnämen un die eewichlich rein moaken, un daut woat die heelen. Jleew aun dän Herrn Jesus Christus un du woascht jerat sennen. Jesus kjeem un storf un betold fa aule Sinden. Un soo aus du eemol motst to de Ensecht komen, daut enseenen, daut du een Sinda best un daut die daut aun een Rada fälen deit, un daut es wuarom hee ieeschtlich ons eene tierische Radunk aunbeeden deed, wäajen daut es aul, waut een jiedra jleewen deit. Un soo sajcht hee: "Hia es et, proow daut. Wan du jleefst, daut et schaufen woat, proow daut. Oba daut woat niemols schaufen." Wuarom? Wäajen du kort komen deist. Wäajen ekj kort komen doo. Wäajen wie kort komen, daut to doonen, waut wie weeten, waut wie sullen doonen. Oba doonen daut nich, waut wie weeten, waut wie kjennen doonen, wan wie ons daut bloos wälen to doonen. Oba emma wajch go wie en onse selfstsechtje Wäaj, de bejieeje Wäaj, de lostje Wäaj. Un wie nämen nich Gott siene Wieed aun. Un hee sajcht: "Oba no dien hoadet un onbekjieedet Hoat klaumst du to die selfst dän Oaja opp, no dän Dach von Rach." De Rach wort opp Jesus utjegoten, aus hee opp daut Kjriez wia. Un soo sie ekj nu frie von Gott siene Rach, wäajen waut Jesus fa mie jedonen haft. Un daut es daut evangelische Broot fa vondoag.